Pasal 2. Orang yang parcaya sang Yesus Kristus tarima idop baru. Dolu, bosong langgar Tuhan Allah pung parenta dong, deng bekin sala macam-macam. Andia ko Dia anggap bosong sama ke orang yang su mati. Dolu, bosong idop iko ini dunia pung mau, deng iko setan dong pung bos pung mau. Sampe sakarang itu setan masi babuju manusia, ko dong malawan sang Tuhan Allah. Dolu tu, kotong ju idop bagitu, sampe apa sa yang kotong rasa ko, pikir ko, kotong bekin iko kotong pung mau-mau sa. Kotong ni manusia jahat sama ke samua orang laen dong. Andia ko Tuhan Allah mara mo mati sang kotong, deng anggap kotong ju sama ke orang mati yang tapisa buang dari Dia. Biar bagitu ju, ma Dia jato kasian sang kotong, tagal Dia talalu sayang sang kotong. Andia ko Dia kasi tunju Dia pung hati bae, deng kirim datang sang Yesus Kristus ko kasi idop baru sang kotong. Jadi Tuhan yang kasi salamat sang kotong, tagal Dia pung hati bae. Yesus Kristus mati, ma Tuhan Allah kasi idop kambali sang Dia. Ais Tuhan angka nae sang Dia ko pegang parenta di sorga. Naa, Tuhan ju bekin bagitu sang kotong. Dia kasi idop baru sang kotong, ais Dia angka kasi nae sang kotong, deng kotong pegang parenta sama-sama deng Kristus di sorga. Deng bagitu, mulai dari sakarang sampe salamanya, Tuhan kasi tunju Dia pung sayang bambanya, deng Dia pung hati bae yang talalu hebat, tagal kotong parcaya sang Yesus Kristus. Waktu bosong parcaya sang Kristus, Tuhan Allah kasi salamat sang bosong, tagal Dia pung hati bae. Dia kasi salamat bagitu, bukan tagal Dia mo balas apa yang bosong bekin, tagal itu jadi hadia yang Dia parsen kasi sang bosong. Andia ko bosong sonde ada pung dasar ko mulu besar deng apa yang bosong bekin. Kotong ada, tagal Tuhan Allah yang bekin sang kotong. Ais Yesus Kristus kasi idop baru sang kotong, ko biar dalam kotong pung idop, kotong bekin tarus hal-hal bae yang Tuhan su putus memang dari dolu. Tuhan Allah tarima bae orang dari samua suku bangsa. Sodara dong, bosong su tau bilang orang Yahudi dong bapegang karas dong pung atoran sunat, deng dong pandang enteng sang bosong yang bukan Yahudi, tagal bosong sonde iko dong pung atoran. Padahal itu cuma atoran soal manusia pung badan sa, bukan soal manusia pung dalam hati. Waktu bosong balom parcaya sang Yesus Kristus, bosong sonde ada pung hak ko maso jadi Tuhan Allah pung orang. Te dolu, bosong balom maso dalam Tuhan pung janji yang Dia su ika memang deng Abraham, deng dia pung turunan dong. Itu waktu, bosong tenga di ini dunia deng sonde bisa baharap sang Tuhan Allah, tagal bosong masi jadi orang luar yang tapisa dari Tuhan. Ma sakarang, Yesus Kristus su buka jalan ko bosong bisa taika deng Tuhan Allah. Te Kristus mati ko bekin dingin Tuhan pung hati, ko bosong bisa badame deng Dia, deng bisa jadi Dia pung orang dong. Dolu, botong orang Yahudi sonde bisa idop badame deng bosong dari suku bangsa laen, sama ke ada tembok yang bekin kotong bapisa. Ma tagal Yesus Kristus mati di kayu palang, ju Dia bekin rubu itu tembok, ko kotong yang dolu bamusu bisa badame ko jadi satu bangsa. Te dolu, orang Yahudi cari jalan ko idop babae deng Tuhan pake dong pung atoran agama dong. Ma waktu Yesus Kristus mati, Dia bekin batal itu jalan lama deng buka jalan baru, ko biar orang dari bangsa Yahudi deng orang dari suku bangsa laen dong, dua-dua bisa idop babae deng Tuhan Allah. Deng bagitu, dong samua su taika jadi satu bangsa baru yang idop badame. Jadi Kristus mati di kayu palang, ko bekin dua pihak yang bamusu tu jadi satu, deng bawa dong kambali pi Tuhan Allah. Te Kristus hapus buang samua yang dolu jadi gara-gara ko bekin dong bamusu. Dia datang di ini dunia ko bawa kabar bae kasi orang Yahudi sama-sama deng orang laen dong, bilang, "Dolu bosong idop bamusu, ma sakarang su ada jalan ko bosong bisa idop badame satu deng satu." Jadi botong orang Yahudi deng bosong yang bukan Yahudi sama-sama dapa jalan ko pi kotong pung Allah Bapa, tagal Yesus su buka jalan kasi kotong samua. Deng Tuhan Allah pung Roh Barisi ju ada kasi tunju itu jalan sang kotong samua. Yesus Kristus pung orang sama ke ruma sambayang. Tagal Yesus Kristus pung karja, andia ko bosong yang bukan orang Yahudi su bukan orang luar lai, yang sonde ada pung hak apa-apa. Te sakarang, bosong ada pung hak warga di sorga, tagal su maso jadi Tuhan Allah pung kelu. Itu conto ke Tuhan Allah ada mo kasi badiri ruma satu. Dia taro batu alas, andia Yesus Kristus. Ais Dia bangun fanderen, andia Dia pung jubir deng Dia pung utusan dong. Tarus Dia susun batu-batu di atas itu samua. Itu batu dong tu, andia kotong samua yang su maso jadi Dia pung kelu. Itu ruma badiri kuat-kuat, tagal itu batu-batu dong ada tasusun bae-bae di atas itu batu alas. Deng itu ruma tamba lama tamba besar, sampe nanti orang pi situ ko sambayang sang Tuhan Allah. Jadi sakarang, Tuhan Allah su bekin ko bosong orang bukan Yahudi jadi sama ke batu ju, sama-sama deng botong orang Yahudi. Tuhan Allah susun sang kotong samua ko jadi tampa tenga kasi Dia pung Roh.